Nongbuh Nongthaw, bad ki liphaw kaw jong ka Seiñ Raij Ialong. Au sdang ki thok bai u thok chaw ki kti. To rat chi jar ngut chi jar dem ini ka Seiñ Lympung wa da ra i kani ka skit ha kani ka Raij Wahiajer. U man ko skem, man ko skit. U man ko lai bai lai kti wa chong ki khon ki kti yong ki kynthai ki chynrang le u man ki kiwa yuk so yuk u kham mo hap mo ur phi ki blai phi ki syiem li pa ka pa mun yo phi emlang o phi em bit chirup chilang hi ini wa da man kani ka program wa da le i ne ka si krat ngu dem hi on ki ktien chawa ktien chaneng le, u ap u diang hi phi, ini wa yam ni u skit, ini wa ngu, ini wa dem. On lem yi ngu, lem yi dem le, kamru ma, kamru wo, be kun ki be li le, u ap u sñiaw hi phi, krat, ya ini krat, cho, kai ka nya, ka tang, yo nga, yo hi kamwa ju ya, ma, ki wo, dei pernah, dei jing, dei ni da khan, dei ni sing, chirup chilang, ruk atæ don ni chi jar ngu. Chirup chilang ini, da khaw thot, khaw hin. Ka mih ka pok ka thwai, pok ngok, pok ka khriang, pok ka thu. U man ki khon ki paid ki roi pam ki. Kam roi ka khap tor ka bin, ha pok ka thwai, pok ka khriang, pok ka thu. U mih i chi khmat cha prang, u chi u le, u pho u phen. Chirup chilang u sing, ma thung sing ri. A jrong lom jrong teng, doi tæ don i chi jar ngu. Hello. Hello. Hadien ka ngooh ka dem na ki, hello, na ki khynde wa san, khynde wa heh jong ka Seiñ Raij hapoh ka jingïalam khmat jong u Nongdoh.